Nakulawat nu niyam a misanga' tu sapacengceng anucila miladis ku niyazu', sa maydih mimelaw ku itiza i kinsehuway sa namahica ku nipibuting namu i kasumamadan sa. Izaw ku kasadumaay a pibuting, matiniay haw pitulikan niyam ayza haw. Izaw ku kamu nu duma u miapek sananay haw sa. Malecad ta kiya ku imi sa kaku, sisa mabilil ayza kami nakulawat a misikul tisuwan. Uyniyan haw, imahiza sa nikatengilan aku haw tu mayniay nu ayaway a tumuk ci hiya, ci Utuc. Yu masawawa henay kami sa, namakazih tuay kami tu ama nu niyam, caay sa u baki nu niyam saan sa. Misanga' tu cengceng, uyniyan u cengceng han sa patayza i sawac haw, mibuting sa, sapacengceng han tuay a pangangan. Nika palawpes tu nah ku kasilawat nu tademaw misanga' tina matiniay. An masanga' haw tayza i sawac pacengceng haw. A matenes i tawya a sibuting. I labu niza haw a sipatiyap nu mita tu maacakay a kilang, caay sa u tuutuud nu lutuk maacakay. An matenes ku hiya nipazeng i labu haw sa, mahiya malahul sa kakayda sa tuay sidamay haw. Anu sidamay tu i labu nu cengceng haw micumud, hina micumud ku buting. Sa katukuh tuay i pangkiway nu bulad tiziw haw sa. Tayza tuay ku mamiliduay nu hiya tu nipacengceng, mimelaw izaway hakiya ku nikaala sananay. Imahiza sa alaen kiya lakaw nu labuan haw sa. Ciyuhen, uyza kami kiya saciyuh. Uyza ku hahian sa i tawya a makaala tu buting. Nika talawakay kaku, nacaay kaku pakazih tu nipacengceng nu babalaki imahiza. Uyni sa u nikatengilan ku katinengan aku namahini misanga' sa ku pasubana'ay. Malecukay hakiya sa atu isu ku balucu' ni baki. Anu maydih haw kisu a yadah ku nikatineng haw sa, ya naayaway tu a tumuk ci Utuc ku tengilan. Hakiya u yadah ku nikalucekan nakamuwan niza sa kaku haw. Nah, katukuh itini sa, sakapahan ku nipasilac tina hiyaan nipelaan a auk. A misacengceng haw, a sepat kiya ku nipisanga' i taneng a milawa mihiya tu sapacengceng. I liwliw niza haw a sipacekcek kita, sepat ku sipacekcek haw sa, langat han tuay. Sa sipazeng han tuay ku lakaw i teban. Sa matenes haw sa an sidamay tu i labu sa micumud ku buting. Katukuh i tulu a bulad kiya taneng sa lawa han tuay ku sacumud nu hiya picaliwan nu buting haw sa, haymaw han tu miala kiya lakaw i teban. Sa ciyuh han tuay nu mita sa maala ku buting. Uyniyan haw u cacumudan nu mita a mibuting kasumamadan haw sa. Nacaay henay kahini ku nipisanga' nu sehu tu tibu, kapah tu ayza talakaw sa tataak sa. Nika sacacay ula cusay haw, macebet. Ata sa kita sa a mibelsiw kita, sikatukuh da babutingan nu mita. Ansawni a muculil kamu sa, taneng tu hini sacay piya, caay kapuling. Kaulakaw ku alal. Antu, cima sa mitakaw sa. Haw, hangi. Mitakaw boy la 高雄。 好，那都馬上在天上。Pasal matakahay tayni. Hang, katuuday. Ayza hantu sa katukuh tu kami itini i babutingan nu niyam. Mapatay nu namimungku tina hiya, tina tuudtuud bakat saan tanu tanang sa ci baki ni hiya itini. Sa melawi haw ku hiya, namamin mabalat ku nanum haw sa adidi tuay. Nacila haw natatak kina nanum, cacay a labi sa makelah. Nika u buting haw, mimelaw kamu haw sa, yadah yo. A masibek ku namibuting ayza sa kaku. Pasiyas kami ayza tu sapatudud tu kakawasan niyam haw. Sa ay, tiza u sakapahay ku nikasabalan tu akitizaan pahiya. Ala amat matikenih ku nipibetik ansawni. 第一個一定是要香菸，為什麼？狼煙，煙火就表示香火，哦，這個意思哈。還是，哦，i pabaway, kaitiza kamu, kaitiza nu tapingan, kakawasan niyam haw. Pilisinan ayza nu mihmihcaan. 114年 a ngatu a nu mihcaan, matabal kami ayza. Kilulen ladayen nu ayaway a tumuk a tatusa a tayni itini babutingan nu mita imahiza. Paymihcaan caay kapawan kami tu a tayni i nu ayawan a patudud tamuwan. Mibetik i tamuwan u sakasaan, u mamilungucay tamuwan tu pibutingan niyam sa a masibek ku sikatalumah nu niyam mahini. Katuud ku itiniay i dabek muhalhalay nu lalumaan nu mita. U ina, wama nu mita, sisa a mabilil kami a mibuting ansawni sa, palemedi kami haw. Pakiyadahi ku nipiala nu niyam tu buting haw. Ni ku nipabalucu'an nu niyazu'ay, izaw ku epah, u tunud, u dadac atu tabaku, haymaw han kamu itini i liwliwan a miading i tamiyan tu nipibutingan niyam haw. Kukay tamuwan, nah, amu ku ayaw haw. 那個要下水的哦，等一下倒一下。 Taneng haw taba tu. 好熱。 Ayza hantu haw sa u kalas nu niyazu' atu naayaway a tumuk haw sa, a pamelaw i titaan a hican misanga' kina cengceng haw. Sa pacengceng ayza han ku kawaw. Sayaway sa a pahcek ku nuheni tu tektek. Mamin palawa sa a sipalakaw i teban nu hiya nu cengceng. Ku lakaw han kulaan. Ku sakalanam kuynian. Sakalanam, kalanam, naca'en kalanam kina katuuday. Ya kuyti ku sipabelician. Hang. Hang. Ayo, yu tu lah. Ya. Nimancang na anini tomok. Kumaan. Nimancang na anini tomok. Nimasanga'an. Ci Utoc. Nila nisanga'an, misanga'an ini tu tektek, sapatektek ci setacuang lah. Hay. Sapilawa hasani tiahya. Lai. Nunu lai. 就是 拉網那個什麼，你看那個大的。 我們先去備料，石頭人，差不多你的手可以搬起來，不要搬這邊那邊，我們的那個魚球。Hang sa i, kada tawa. 好，來。Pacebal nita kina cengceng ayda. Ansa ni sa, lilidan patayda i nanum. 中，台北建中。沒有高中 起來，最後要這個躲起來。 U inian, u laycaw. Sipatules ansa ni tu cacay a hiya a cengceng, misaahbal. Kay tini kisu, i teban kaku. 好，下水哦。 好，要下水。Malamat, malamat, ami di midanguy. Malamat. Ya. Masukut tu kiya butul. Ya, matakah mata nanum. Idaw ku ni ya sumanahay, alay si pataynin, a misiket kaku itini. Idaw kiya bakan isu. So. 有叫八干的啊。 過來一 點。有叫八干的。Nudu pungangan. Hang, ayda kaku, malecak kay mihiya kaku. Sipasiket kina hiya, kina cengceng i sasa, ancay sa a mapuwas. 我是打火機。 Hang, mangsap ta a pahiya ayda. Mi. Bo, si cumuli tu. An mahini sa ay tini kaku tu nipiliwan aku tu hiya, tu panan cacumudan. Hinin, da, ni tu ku laic. Alalumul. Ni tu ku nipiliwan ya tatayna amin, nacila na misanga'. Katukuhan tu i tuluay ku bulad haw. U liwan uynian haw sa. Sibuting tu i labu. Kay idaw ku singawaay, u tuda i labu, cakateneng kita haw sa. A lawa hani nu mita kinian u hiya ti tina cacumudan u panan nida nu buting haw sa. Mamin milawa haw. 完成圍起來的時候，我們再把裡面的那個乾柴或者是雜草有沒有 拿起來？Hay, sa ala han tu nu mita ku hiya, ku kasuy a tulutulu tu makacay kami sa. U liwan satu u buting sa. Nu dikudan haw sa ya cadiway kami. Hini han tay nu mita mihiya, micuk. Anu yadah ku nipisanga' haw. Anu ahbal ku nipisanga' hakiya katukuh i da, hay sa, nipidang nu hiya nu buting haw. Yadah ku micumuday. Nang atepan tu hiya kinian kina pubu, mulawan may idawal hakiya ku micumuday. U buting haw, sipunuay ku buting. Caay paceba sa micumud i tidah i, hiya, i papululan. 因為以前哪裡有什麼其他的一二場所？沒有，就只有野外啊。